Զաստուած փնտռել ամէն օր։ Ի՞նչ կը նշանակէ փնտռել ամէն օր։ Երբ կը լսենք փնտռել բառը, ընդհանրապէս եւ անմիջապէս մեր նուիրումը, մեր հաւատարմութիւնը, մեր աշխատասիրութիւնը մեզի պաշտօն կու տայ, որ աշխատանք տանինք բան մը ընելու, ջանք թափենք բան մը ընելու։ Եւ մենք ընդհանրապէս սորված կ'ըլլանք ինչ են բաները, որոնք մենք պէտք է ընենք Աստուծոյ հանդիպելու, զԱստուած փնտռելու, եւ ինչ որ քրիստոնէական դաստիարակութիւններուն մէջ տեսած եւ սորված ենք, եւ կու գանք անոնք ընելու։ Եթէ անզգոյշ ըլլանք, անուշադիր ըլլանք, այդ նոյն կարեւոր բաները, որոնք պէտք է ընենք, աստուածաշնչական է, կը դառնան կրօնական։ Եւ մենք կ'ընենք կարծելով, որ եթէ անոնք ընենք, գտած կ'ըլլանք զինք, կամ մօտեցած կ'ըլլանք զինք, կամ ինքը մօտ կ'ըլլայ մեզի, եւ նոյն ատեն դժբախտաբար կը կարծենք, որ եթէ չընենք, հեռացած կ'ըլլայ մեզմէ։ Թէեւ չափով մը գործնական գետնի վրայ իրականութիւն մըն է, բայց սխալ է, որովհետեւ Աստուած մեզի չմօտեցաւ, չփրկեց, չազատագրեց, որովհետեւ մենք աղօթեցինք։ Ինք ըրաւ իր սկզբունքներուն, իր նպատակներուն համաձայն, որովհետեւ կը սիրէր մեզ, որովհետեւ մեզի տրուած ինքնութիւնը շատ աւելի փառաւոր ինքնութիւն է, որ ինք կ'ուզէր վերադարձնել իր բնական լաւ, մաքուր, արդար վիճակին։ Հետեւաբար, ի՞նչ կը նշանակէ զԱստուած փնտռել։ Կը նշանակէ կեանք մը, որ մարզուած է անոր փափաքիլ, վարժուած է առօրեային մէջ, մինչ կ'ապրի, միշտ իր սրտին տրոփումը կը փափաքի զԱստուած։ Մենք գիտենք օրուան ընթացքին մեր սիրտը, չեմ գիտեր եթէ նկատի կ'առնենք, առտու արթննալէն մինչեւ գիշերը պառկիլը, մենք բաներ կը փափաքինք։ Մեր զոյգէն կը փափաքինք, մեր պզտիկներէն կը փափաքինք, կեանքէն կը փափաքինք, Աստուծմէ կը փափաքինք, գործատեղէն կը փափաքինք, մարդոց մեզի հետ խօսելէն կը փափաքինք, միշտ փափաքներ ունինք եւ շրջապատուած ենք փափաքներով։ Արդեօք այս կեանքի ճնշումը, բեռը, փափաքները ծածկած են իրականութեան մէջ մարզելու մեր անձերը, որ առօրեային զինք փափաքած ըլլանք։ Պէտք է նկատի առնենք։ Եւ ոչ թէ մեր իրեն հետ յարաբերութիւնը, մեր աղօթքը ըլլայ սոսկ բան մը խնդրել։ Այսինքն, աւելի քան ես իրեն երթամ, որովհետեւ ինքը կրնայ ինծի տալ իմ ուզածներս, կարեւոր է երթամ իրեն զինք փափաքելով։ Քեզի կ'ուզեմ։ Ես իմ անձնական փորձառութեանս մէջ գիտեմ եւ նկատած եմ, որ զինք փափաքիլը շատ աւելի զօրաւոր է դեւերուն դէմ, կեանքի պայմաններուն դէմ, ներքին աշխարհդ մաքրելու, պայծառացնելու մէջ, քան որեւէ աղօթք։ Որեւէ աղօթք, որ ամենալաւ բառերը կրնաս գործածել, որեւէ աղօթք, որ կրնաս ամենալաւ ստորոգելիները բերել, այդ մեծ-մեծ բառերը, որ Աստուծոյ մասին լեցուն բաներ կը խօսին, աւելի զօրաւոր է զինք փափաքիլը ներքնապէս, քան որեւէ բառերով աղօթք մը հիւսելը։ Ամէն օր զինք փնտռել չի նշանակեր շարունակ իրմէ բան մը խնդրել, կը նշանակէ ապրիլ կողմնորոշուած, կեցուածք մը ներքնապէս ձեռք բերել։ Նորէն ըսեմ, չի նշանակեր միայն բան մը խնդրել, հապա կը նշանակէ կողմնորոշում ունենաս, ներքնապէս կեցուածք ունենաս, յատուկ նայուածք մը ըլլայ քու մէջդ, ինչ բանի որ նայիս կեանքի ընթացքին, իր պատկերը, իր ահը, իր ներկայութիւնը, իր սէրը չի ծածկուիր քու մէջդ։ Բան մը չի կրնար հրապուրել քեզի։ Բան մը չի կրնար շեղել քեզի։ Ոչ մէկ բան ցանկութեամբ կամ այլ չի կրնար հակառակ համոզում ստեղծել քու մէջդ։ Կարեւոր է կողմնորոշուած գիտակցութիւն մը ունենաս, որ դուն որու հետ կը քալես այսօր։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց, վերջաւորութեան չգտնուեցաւ»։ Ենովք քալելու ատեն ճամբայ չելաւ ունենալով թիրախ մը, նպատակակէտ մը, որուն պէտք է հասնէր։ Այդպէս չէր։ Պատմութիւնը այդպէս չ'ըսեր, ոչ ալ եբրայերէն բառը ատիկա կ'ըսէ։ Ինքը քալած ատենը նուիրում ունէր։ Իր կեանքը ապրած ատենը ինչ պայմաններու տակ որ կ'ապրէր, Աստուած առաջնահերթութիւն էր։ Աստուծոյ կամքը առաջնահերթութիւն էր։ Ամէն բանէ վեր Աստուծոյ կամքը ընելը հիմնական էր։ Եւ այդպէս չէ՞ Պօղոս առաքեալի խօսքը Բ. Կորնթացիս, որ մեզի կը յայտնէ, թէ ամէն ինչ միտք, խորհուրդ, հպարտ պատնէշներ, բաներ Քրիստոսի առջեւ գերի դարձուցէք։ Այսինքն, բան մը չի մտներ կեանքէս ներս, բան մը չի մտներ կեանքէդ ներս, նախքան Քրիստոսի արդարութեան, սրբութեան, կամեցողութեան ֆիլտրէն անցած ըլլայ։ Կը նշանակէ արտօնել, որ իր ներկայութիւնը ձեւաւորէ մեզ։ Ինչպէ՞ս։ Նիւթական խնդիր մը ունիս առջեւդ, տարբերակ ընտրութիւն ունիս առջեւդ, կրնամ հիմա այսպէս ըսել, դրամս առնել, կրնամ իրեն ճշմարտութիւնը խօսիլ, ինչպէս Աստուած պիտի ուզէր։ Երկու ընտրութիւն կրնաս ունենալ առջեւդ։ Եթէ դուն բառերու փոփոխութիւն բերես դրամը առնելու համար, դուն չարտօնեցիր Աստուած ձեւաւորէ քեզ։ Որոշեցիր եւ ընտրեցիր, որ աշխարհը իր վարպետութիւնով, իր խաբեբայութիւնով, իր դարձուածքներով ձեւաւորէ քեզ։ Դուն յաջորդ անգամ քիչ մը աւելի վարժուած պիտի ըլլաս նման նիւթ մը նման ձեւով լուծելու։ Դուն չարտօնեցիր Աստուծոյ ճշմարտութիւնը, արդարութիւնը, սրբութիւնը քու կեանքիդ մէջ այս նիւթին նկատմամբ ձեւաւորէ քեզ։ Հետեւաբար, զԱստուած փնտռել կը նշանակէ, որ դուն կողմնորոշուիս գիտակցութեամբ մը, արտօնես, որ ինքը ձեւաւորէ քեզ մինչ կ'ապրիս ամէն օր։ Կ'ըսէ, Աստուծոյ որդի ըլլալով հանդերձ, ամէն օր աղաչանքներով, աղօթքներով եւ արցունքներով ապրեցաւ եւ կ'ըսէ, հնազանդութիւն սորվեցաւ։ Հնազանդութիւնը դաս չէ, որ դպրոց կ'երթաս կը սորվիս, ոչ ալ հիմա իմ քարոզս լսելով դուն հնազանդութիւն կամ ըսուածներէն բան մը սորված կ'ըլլաս։ Հնազանդութիւնը այն է, որ դուն կը յաջողիս տուեալ նիւթի մը դիմաց Աստուծոյ կամքին հնազանդելով քայլ առնես եւ ոչ ըսես աշխարհին առաջարկած ձեւին։ Աս է հնազանդութիւնը։ Հնազանդութիւնը քու ամէնօրեայ կեանքիդ ընթացքին է, որ դուն կ'ապրիս։ Ինչպէս արտօնես, ինչպէս պատասխանել, ինչպէս ընդառաջել։ Ինչպէ՞ս կ'ընդառաջես առջեւդ գտնուող բաներուն։ Ինչպէ՞ս, զիջումով, կռիւով, թշնամութեամբ, ատելութեամբ, բոլորն ալ ունինք մեր կեանքի մէջ։ Կրնայ որեւէ մէկ հատին, ինչպէս դուն կը պատասխանես, ինչպէս դուն քեզի կը դնես այդ խնդիրներուն դիմաց, ինչպէս կ'ընես քու ընտրութիւններդ։ Ամէն ինչի մէջ արտօնես, որ ինքը ըլլայ ուղղողը, ասիկա զԱստուած փնտռել կը նշանակէ։ Ասիկա ճնշում չէ իրականութեան մէջ, շատերը կը կոչեն, «Օ, ճնշում է»։ No, no, այդ ճնշում է բառը, որ մէջդ ելաւ, աստուածային չէ, հաւատքէդ չէ, թշնամիին քու մէջդ դրած վարժութենէն յառաջ եկած է, որ դուն հոգեւոր, իրական, յաւիտենական ճշմարտութիւնները կը կոչես բեռ, ճնշում։ Իրականութեան մէջ զԱստուած փնտռելը դիրքորոշում է, կեցուածք մըն է։ Գիտես, նիւթեր կը պատահին կեանքիդ մէջ, եւ դուն այդ նիւթին հանդէպ կեցուածքներ կ'ունենաս։ Քանի՞ հոգիին պատահած է, կեցուածք կ'ունենաս։ Նեղուած ես, ազդուած ես, վիրաւորուած ես, կեցուածք ունիս նիւթին հանդէպ։ ԶԱստուած փնտռելն ալ կեցուածք է։ Ինչի՞ մէջ կը կենաս։ Հետեւաբար, զԱստուած փնտռել բան մը ընել չէ, հապա ներքին ուղղութիւն է, ներքնապէս նայուածք մըն է, ինչպէս կը նայիս քու առօրեայիդ մէջ քեզի հանդիպող բաներուն։ Շատեր, մեծ թիւով հաւատացեալներ կը կարծեն, որ զԱստուած փնտռելը քիչ մը աւելի աղօթել է, քիչ մը աւելի կարդալ է, քիչ մը աւելի հոգեւոր գործ ընել է։ Երբ ասոնք ընեն, իրենց մէջը մխիթարուած կը զգան, մխիթարուած զգալու բառերը իրենց կ'ըսեն. «Օքէյ, հիմա Աստուած քեզի մօտ է»։ Եւ նայիր, ինչ խեղճ կրօնական որոշում է, որ Աստուած խաչին վրայ 2000 տարի առաջ մեռաւ ինծի համար, որ ես յաւիտենական կեանք առնեմ, ես հիմա համոզում մը ձեռք բերած եմ, որ եթէ հիմա աղօթեմ եւ կարդամ, Աստուած մօտ է, եթէ չաղօթեմ, ինծմէ հեռու է։ Ինչ խեղճ կրօնական համոզում է, ինչքան սխալ է աստուածաշնչական հիմերուն եւ սկզբունքներուն։ Աստուածաշունչին համաձայն, զԱստուած փնտռել կը նշանակէ մարզուիլ ներքնապէս, այսինքն Աստուծոյ կողմ դառնալ, յարիլ իրեն բնականօրէն։ Երբ առջեւդ բան մը պատահի, բնականօրէն առաջին մղումդ ըլլայ իր կողմը դառնալ, իրեն նայիլ, իր կամքը փնտռել։ Աւելի քան զգացումներդ, գրպանդ փնտռեն, եսդ փնտռեն, հպարտութիւնդ վրադ ազդած ըլլայ։ Աստուծոյ կողմ դառնալ շարունակ, նոյնիսկ երբ կը կրկնուին պայմանները քու առջեւդ։ Աստուծոյ կողմ դառնալ ազատօրէն, առանց որ թշնամին կարենայ միտքիդ մէջ խորհուրդներ դնել։ Երեմիա 29:13 կ'ըսէ. «Զիս պիտի փնտռէք եւ պիտի գտնէք, վասն զի ձեր բոլոր սրտովը պիտի խնդրէք զիս»։ Նկատի առ, որ հոս սաստիկ ուժի մասին չի խօսիր, որ մարդը այդ ուժին տակ, այդ ազդեցութեան տակ պիտի փնտռէ, պիտի խնդրէ եւ պիտի գտնէ, հապա կը խօսի սրտանց, սրտով համաձայն ըլլալու մասին։ Մարդը ներքնապէս սրտով համաձայն է այդ Աստուած փնտռելու սկզբունքներուն եւ այդպէս է, որ կը գտնէ ինքը։ Աստուած կ'ըսէ. «Պիտի փնտռէք եւ պիտի գտնէք, որովհետեւ ամբողջ սրտով պիտի ընէք»։ Հիմա այդ սրտով ներքնապէս փնտռելով շարժելէն զատ ուրիշ ձեւը միշտ կրօնական պիտակներ կը ստեղծէ, անուններ կը ստեղծէ, բայց մեզի մնայուն ինքնութիւն զարգացնող, զօրացնող անձնաւորութիւն չի տար, ինքնութիւն չի տար, տկար կը պահէ մեզի։ Երբ դուն զԱստուած կը փնտռես, փնտռելը կը զօրացնէ քու ուշադրութիւնդ, քու կեդրոնացումդ։ Ինչ կը փնտռես, բնականօրէն քու միտքդ, քու ուղեղդ կը զօրանայ անոր վրայ։ Միտքդ կը սկսի քու շարունակ միշտ կրկնուող կերպով փնտռածդ, ինքը կը սկսի նկատել դուն ինչպէս կը մտածես։ Եւ ասիկա բնականաբար քեզի կ'օգնէ, որ դուն առջեւդ պատահածներուն մէջ շատ պայքար չունենաս, շատ փորձութիւն չունենաս, շատ շեղում չունենաս, ուղեղը կը սորվի ուղղուիլ կրկնութեան միջոցով։ Հետեւաբար, ամէն ինչ որ կրնաս կրկնել հոգեւոր բաները կեանքիդ մէջ, ինչքան կ'ընես, լաւ է։ «Սիրտ չունիմ»ը աղբանոց թափէ, որովհետեւ մինչեւ այն ատեն որ կ'ըսես սիրտ չունիմ, ես չեմ կրնար, ես գործ ունիմ, միտքդ կը վարժուի, կը նկատէ, յաջորդին դուն չես մտածեր, ինքը քեզի կ'ըսէ։ Այսօր առտու ինքնաշարժին մէջ Միրել, ներողութիւն, Էմային կ'ըսէի, կ'ըսէի պիտի չըսես ես կրնամ, ես չեմ կրնար, ես այս, ինչ որ կրկնես, անիկա պիտի որ վարժութիւն ըլլայ քեզի եւ ատիկա պիտի տիրէ քու վրադ։ Եւ որ դուն կը փնտռես ճիշդ ձեւով, բնականաբար պիտի մարզես քու արթնութիւնդ, ոչ քու ջանք ընելդ։ Բնականաբար դուն արթուն ես տուեալ այս բանը ընելու, ոչ թէ ջանք պիտի ընես ասիկա ընելու։ Հօ, պէտք է հիմա աղօթեմ։ Պէտք է հիմա կարդամ, չըլլար չի կարդամ նէ։ Օ, հիմա պէտք է եկեղեցի երթամ։ Կարծես մէկ գաւազանով ետեւդ է։ Ոչ, կրօնը ետեւդ է։ Անոնց ընելը ճիշդ է, բայց եթէ կրօնը ետեւդ է, ընելովդ հանդերձ, քեզի եգիպտացիներու փարաւոնի պատմութեան կը տանի, կ'աշխատցնէ քեզի, վարձք չի տար։ Կ'աշխատցնէ քեզի, անօթի կը պահէ քեզի։ Կ'աշխատցնէ քեզի, բայց յօժար չէ քու ըրածէդ։ Բնականաբար, կրօնը ասիկա է, քեզի ընել կու տայ կրօնական բոլոր պէտքերը, բայց դուն շահ չես ունենար, դեռ դժգոհ ես, դեռ ակնկալութիւններ ունիս, լեցուն մէկ հատը թիք չես ըրած, ամէնուն քով X է դեռ, կամ պարապ է դեռ։ Սիրտդ ճիշդ ձեւ փնտռելով կը սկսի լարուիլ Աստուծոյ վրայ, Աստուծոյ վրայ, Աստուծոյ վրայ։ Եթէ մէկ հատ վերաքաղ ընես քու կեանքդ, պիտի նկատես, որ ասիկա պատահած է։ Եւ որ կը փնտռես, պիտի նկատես, որ ընդհանրապէս կը սկսին սխալները, ժխտականները, միտքերու, տարբեր տեսակ միտքերը քայքայուիլ, պակսիլ։ Շատեր, որովհետեւ ներքնապէս քայքայուած կ'ապրին, որովհետեւ երկուութիւն կայ իրենց մէջ։ Օրինակի համար, իր մէջը բաժին մը կ'ըսէ, զԱստուած կ'ուզէ, ուրիշ բաժին մը կ'ըսէ, կը փորձէ իր միտքերը, միտքերով շարժիլ կամ իր միտքերով տիրապետուիլ, տարբեր միտքերով։ Ուրիշ մը իր մէջը կը զգայ, որ ինք հանգիստ ընել կ'ուզէ հիմա։ Տարբեր միտքեր կան իր մէջը, տակաւին պայծառ չէ Աստուծոյ հետ իր յարաբերութեան քայլերը եւ կէտերը։ Բայց փնտռելը քու ներքին աշխարհիդ մէջ Աստուծոյ հետ միութիւն մը կը բերէ։ Այսպէս յատուկ զգացում մը կայ, ցանկութիւնները կը սկսին կանոնի մէջ դրուիլ։ Ցանկութիւնը չի կառավարեր քեզի, միայն Աստուծոյ քեզի տրուած իրաւունքներուն չափով է, որ կը սկսիս ապրիլ։ Ժխտական արտայայտութիւնները կեանքիդ մէջ կը սկսին պակսիլ, ներքին աշխարհդ կը սկսի աւելի լուռ դառնալ։ Քանի՞ հոգի ունեցած է այդ փափաքը, որ լռութիւն կ'ուզէ, նիւթ մը կայ, որ իրեն կ'ուտէ, եւ ինքը կ'ուզէ հանդարտիլ, ներքին աշխարհդ աւելի լռութիւն կ'ուզէ։ Չկայ բան, որ Աստուծմէ մեծ է։ Երբ դուն այդ նիւթով Աստուծոյ կը հանդիպիս, այդ նիւթը ոտնակոխ պիտի ըլլայ։ Եթէ ոտնակոխ չեղաւ, հանդիպելու ձեւդ փոխէ, մինչեւ որ ըլլայ։ Տեղ մը կրօնական կ'ընես, տեղ մը պարտականութիւն կ'ընես, տեղ մը, ինչ գիտնամ, սխալ մօտեցում ունիս, շտկէ եւ պիտի տեսնես, ամէն ինչ պիտի փոխուի։ Ասիկա ճնշում չէ մարդուն վրայ, ասիկա բնականաբար կանոն մըն է, որ դուն ձեռք կը բերես, յաջողութիւն կ'ունենաս ասոր մէջ։ Ինչպէս ըսի, կրօնական ճնշումը կ'ըսէ՝ աւելին ըրէ, աւելի աղօթէ, աւելի կարդա, աւելի հոգեւոր գործ ըրէ, որպէսզի Աստուած մօտ ըլլայ քեզի, այլապէս հեռու կ'ըլլայ։ Իսկ փնտռելը քեզի կ'ըսէ՝ լարուած մնա իր վրայ, կեդրոնացած մնա իր վրայ, եւ ան պիտի ձեւաւորէ քեզ։ Չես ըներ պարտականութիւն, հապա միայն իրեն կ'երթաս, որովհետեւ իրմով է ամէն ինչը, վստահ ըլլալով, որ իրեն հանդիպիլը կը ձեւաւորէ ներքին աշխարհդ։ Կը ձեւաւորէ ներքին աշխարհդ։ Եւ ասիկա կու տայ քեզի զգացումներուդ մէջ ապահովութիւն, դուն ապահով կը զգաս։ Անապահովութիւնը հիւանդութեան, կեանքի, գործի, ընտանիքի, ապագայի, ասոնք չեն ուտեր քեզի, ասոնք չեն շարժեր քեզի։ Դուն ապահով ես, ապահով վիճակիդ մէջ միտքեր, յայտնութիւններ կ'ունենաս հոգեւոր աղբիւրէդ, որպէսզի քայլեր առնես։ Հոգեւոր դիմացկունութիւն կ'ունենաս, դիմացկուն կ'ըլլաս։ Ելեւէջ կ'ունենաս կեանքիդ մէջ, հաւատքին համար լաւ է ելեւէջը, բնական է, բայց ամէն անգամ որ ելլել իջնել ունենաս, չես զարնուիր գետին, չես կոտրուիր։ Հոգեւոր ձեւացնելէ ազատ կ'ըլլաս։ Դուն քեզի չես ձեւացներ հոգեւոր ես, դուն աղօթող ես։ Քեզի համար բնական կ'ըլլայ ատիկա որեւէ ժամանակի մէջ։ Հետեւաբար շատ կարեւոր է մենք զԱստուած փնտռենք իր ով ըլլալուն համար եւ նայինք, որ մեր կեանքերէն ներս ձեւաւորուինք, փոխակերպուինք իրեն հանդիպելով ամէն օր եւ վերցնենք այս կրօնական մօտեցումները, ձեւերը, որոնք մեզի ընդհանրապէս օգուտ չեն տար։ Աստուծոյ չերթանք բան մը շտկելու, բան մը առնելու, բան մը ուզելու։ Երթանք իր քով պէտքի համար։ Պիտի տեսնես, որ երբ դուն իրեն կը հանդիպիս, պէտքդ անտեսուած չէ։ Չկայ այդպէս բան, որ դուն Աստուծոյ ներկայութեան երթաս եւ դուրս գաս, որ պէտքդ անտեսուած է։ Չկայ այդպէս բան։ Այդ զգացումը մարդկային զգացական է, որ մենք կ'ունենանք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, ինչպէս շատ անգամ հռչակաւոր մէկու մը, որ կրնայ բանով մը քեզի օգնել, իր առջեւը ըլլաս, մէջդ տակաւին առիթը կը փնտռես, որ քու ուզածդ ալ իրեն ըսես, իրեն հետ խօսած ատենդ։ Մարդոց հետ թերեւս կը պատահի, որովհետեւ մարդը չի գիտեր քու մէջդ ինչ կայ, բայց Աստուծոյ հետ ոչ։ Մի իյնար այդ ծուղակը, որովհետեւ իրեն հետ հանդիպումիդ մէջ ինք ամէն ինչ կ'ըսէ։ Հո ինչքան փորձառութիւն ունեցած եմ տարիներու վրայ, հազարաւոր անգամ թերեւս, որ ըսելիք ունիմ, մէջս հանգիստ չէ, մէջս բորբոքած է, պիտի խօսիմ այդ մասին, կարծես ըսեմ նէ պիտի ըլլայ։ Օր մը նկատեցի, որ դուն այդպէս կը զգաս, որ իրեն իր կարողութեան հակառակ կը մտածես։ Դուն այսպէս զգալով, այս վարմունքին մէջ կենալով, կարծես ըսել կ'ուզես, որ եթէ չըսեմ, ինքը պիտի չգիտնայ։ Եթէ չըսեմ, ինքը չի գիտեր։ Եթէ չըսեմ, ինքը նիւթը պիտի չբանայ, պիտի փախուստ տայ։ Լման սխալ մտածում է, որ մենք տիրապետուած կ'ըլլանք մեր պէտքէն եւ Աստուծոյ հետ մեր յարաբերութիւնը ատոր հիման վրայ կ'ըլլայ։ Չափահասօրէն փնտռելը կ'ըսէ՝ ես կը փնտռեմ ոչ թէ բան մը ստանալու համար, հապա անոր ներկայութիւնը եւ իրեն նման ըլլալու համար։ Երբ կու գաս Տէրոջ առջեւ ամէն օր, նայէ որ գտնես մէջդ զգացում մը արթնցաւ իրեն նմանելու, իր կամքը աւելի ճանչնալու։ Պիտի տեսնես, որ այս փորձառութիւնը շատ աւելի լաւ է, քան հրաշք մը ստանալդ։ Շատ աւելի լաւ է, քան իրմէ բան մը խնդրես եւ ինքը այո պիտի տամ ըսելդ։ Շատ աւելի։ Որովհետեւ մենք շատ անգամ վարժուած ենք կրօնական շարժիլ եւ ոչ մեր ինքնութենէն ապրիլ։ Մինչ այդ մեր ինքնութեան մէջ բոլոր մեր ուզածներուն պատասխանը տրուած է, իրաւունքները տրուած է։ Թող իրեն յանձնուինք, թող կերտէ մեզի ամէն օր։ Ես մինչեւ այսօր իմ աղօթքներուս եւ լեզուներ խօսած ատենս, գիտէք, շատ անգամ այդ ներկայութիւնը, երբ սկսի աշխատիլ, ուղղակի կը դողամ։ Ուղղակի կը ցնցուիմ։ Ուղղակի կը զգամ, որ այլեւս իմ ձայնս կոկորդէս չ'ելլեր, իմ սրտիս, հոգիիս մէջէն կ'ելլէ։ Եւ ինչքան կ'ուրախանամ, ինչքան կրնամ աւելի ժամանակ կու տամ ատոր, որովհետեւ գիտեմ, որ ատիկա ինծի համար օգուտ է օրուան ընթացքին ինքնութեանս մէջ փոփոխութիւն ունենալու, փոխակերպուած ըլլալու համար։ Տեսէք, Տէր Յիսուս չըսաւ. «Ինծի հետեւեցէք, որպէսզի ձեզի բաներ տամ»։ Ըսաւ. «Ինծի հետեւեցէք»։ Եւ «Ինծի հետեւեցէք» բառը յունարէնին մէջ կը նշանակէ կամ միտքը հետեւեալն է. «Ինծի հետեւեցէք ենթարկուելով»։ «Ինծի հետեւեցէք այլեւս ինծի հաւատարիմ ըլլալով»։ Մենք արաբերէնով «ولاء» բառը կը գործածենք, չես կրնար երկու հոգիի հաւատարիմ ըլլալ։ Երբ ըսաւ. «Ինծի հետեւեցէք», ուզեց, որ այդպէս մեր ուշադրութիւնը լման իր վրայ դարձնելով քալենք։ Ոչ թէ մեր պէտքերուն համար աղօթքներով իրեն դիմենք եւ վերջը պարապի դուրս գանք։ Իրեն փնտռէ։ Որովհետեւ իրեն փնտռելդ զինք քու մէջդ կը նորոգէ։ Քանի՞ հոգի հասկցաւ այս բառերով։ Զինք փնտռելը, իրեն ուզելը բնականաբար զինք քու մէջդ կը բերէ, քեզի նորոգուած մարդ կ'ընէ, նորոգուած իր չափանիշով, իր համոզումով, իր զօրութիւնով, իր զգացումներով, իր սատանային դէմ դնելու ուժով, ամէն ինչ իրմով կը սկսի ըլլալ, ասիկա է փոխակերպուիլը։ Եւ որ զինք փնտռենք, կը սկսինք փոխուիլ, զինք արտացոլացնել մեր կեանքերով երկրի վրայ։ Անոր նկարագիրը կը կերտէ մեր նկարագիրը, անոր համբերութիւնը կը ձեւաւորէ մեր արտայայտութիւնները, անոր սէրը կը կանոնաւորէ մեր յարաբերութիւնները։ Շարունակ։ Եթէ կը նկատես, ասոնք բաներ չեն, որ մենք կը սորվինք եւ վերջ կրնանք ընել։ Քանի՞ հոգի ունի փորձառութիւնը, լեցուն բաներ գիտէ, բայց ընդհանրապէս ժամանակը գայ նէ կը ձախողի ընել։ Քանի՞ հոգի ունեցած այդ փորձառութիւնը, լեցուն բաներ գիտես, բայց ժամանակը գայ, որ պէտք է հիմա կատարես ատիկա, կը տեսնես, ուժ մը կայ, քեզի ուրիշ կողմ կը մղէ։ Չի ձգեր որ ընես, որովհետեւ գիտես ինչ պէտք է ընես, բայց չես շահած։ Վարկը չկայ մէջդ, քրետին չկայ մէջդ ուժի, որ դէմ դնես եւ ընես այդ պէտքը։ Ասիկա հոգեւոր փորձառութեան մասին չէ, սիրելիներ, հապա փոխակերպուելու մասին է։ Չեմ խօսիր այն մասին, որ մարդիկ փորձառութիւն մը կ'ունենան հոգեւոր, որ լաւ կը զգան։ No, no, այդ փորձառութիւնը եւ լաւ զգալուդ ետին կը գտնուի փոխակերպուելու այդ վիճակը։ Դուն կը զգաս, բան մը փոխուեցաւ, համոզում մը ներսիդիդ դրուեցաւ, համոզում մը, որմէ այլեւս շարժելու պատրաստակամութիւնը ունեցար։ Քեզի հոգեւոր ճշմարտութիւն կը խօսիմ, հոգեւոր հիմք կը խօսիմ։ Ի՞նչ կ'ըսէ Բ. Կորնթացիս 3:18-ի մէջ, ամփոփ ըսելու համար, եւ մենք բոլորս ալ կը փոխակերպուինք իր նմանութիւնով։ Փնտռելը միայն Աստուծոյ հետ քալել չի սորվեցներ, հապա կը սորվեցնէ եւ կը մարզէ զինք ներկայացնել երկրի վրայ։ Ես կ'ուզեմ հասկնանք, որ Աստուած փնտռելը, Աստուծոյ մօտենալը, իր ներկայութեան երթալը հիմնական բանը չէ մեզ ստեղծելուն։ Այսինքն, Աստուած չստեղծեց, որ մենք զինք փնտռենք։ Ադամ Սուրբ Գիրքերը չէր կարդար Աստուած փնտռելու համար։ Աղօթք չէր ըներ զինք փնտռելու համար։ Ադամ տաճար չէր երթար Աստուած փնտռելու համար։ Ադամ ստեղծուեցաւ եւ գիտէր, որուն հետ պիտի խօսէր։ Քանի՞ հոգի հետս է։ Գիտէր, որուն հետ պիտի խօսէր։ Գիտէր, այս ձայնը ով է։ Գիտէր, ինչ է անոր ըսածները։ Եւ ատոր համաձայն ալ իր կեանքը հիմնուեցաւ։ Ադամ չէր ստեղծուած զինք փնտռելու համար, Ադամ ստեղծուած էր Աստուած ներկայացնելու համար։ Քրիստոսով ես եւ դուն նոյն տեղն ենք, բայց մեր մարդկային տկար մեղանչական բնոյթը կը պատերազմի մեզի դէմ, եւ անոր համար մեզի կը ձգէ նոյնիսկ հաւատարիմ հաւատացեալներս փնտռելու mode-ին մէջ մնանք, փնտռելու ձեւին մէջ մնանք, անտեսենք կամ ուշադիր չըլլանք, որ ես իրեն կը փնտռեմ, այո, որպէսզի նորոգուիմ, փոխակերպուիմ, բայց իմ ինքնութիւնս զինք ներկայացնել է։ Եւ թշնամին լուրջ կ'աշխատի, որ ես չկարենամ զինք ներկայացնել։ Ամօթով, վախով, տարբեր-տարբեր ձեւերով։ Օրական, առանց կրօնական բեռի, օրդ սկսէ ճիշդ կանոնաւորելով։ Օրինակի համար, փոխանակ ըսես՝ «Հօ, պէտք է աղօթեմ», ըսես՝ «Սուրբ Հոգի Աստուած, իմ ներսիդիս այսօր ի՞նչ կը դնես։ Ի՞նչ է քու կամքդ այսօր ինծի համար։ Ի՞նչ կ'ուզես, որ ես ընեմ այսօր»։ Գիտէք, ես սկսած եմ այս նախադասութիւնը ըսել այդ ժամանակէն, որ ոչ իրեն գիտէի, ոչ իր կամքը գիտէի, ոչ աստուածաշնչական այս գիտութիւնը ունէի, բայց մղումը ունէի սկիզբէն այս մէկը ըսել եւ կարծեմ ինք մղած է, որ այս պարզ ձեւով ես իրեն հետ հաղորդակցիմ։ Ոչ՝ պէտք է աղօթեմ, որովհետեւ ստիպուած եմ աղօթելու։ Եւ կարճ, ամփոփ, յստակ, անկեղծ, հաւատարիմ արտայայտուէ։ Սուրբ Հոգի Աստուած, իմ ներսիդիս քու կամքդ ի՞նչ է այսօր։ Կարճ, ամփոփ, հարազատ եւ յարաբերական ոճով։ Նաեւ որ այսպէս, ինչպէս մէկու մը հետ յարաբերութիւն կ'ընես, ճիշդ այդ յարաբերական ոճով խօսիս։ Եւ կ'ուզեմ նաեւ գիտնաս, որ զԱստուած փնտռելը միայն աղօթքի ժամանակ չէ, որ կը փնտռուի, հապա քու առօրեայիդ մէջն է։ Քու առօրեայ կեանքի ընթացքին, որոշումներուդ մէջը, նախքան խօսիլդ, մէկ հատ իրեն փնտռէ։ Նախքան արտայայտուիլդ, մէկ հատ իրեն փնտռէ։ Նախքան դատելդ, մէկ հատ իրեն փնտռէ։ Դուն լեցուն պատճառ ունիս դատելու, լեցուն պատճառ ունիս արտայայտուելու, բայց մէկ հատ իրեն փնտռէ։ Աս է Աստուած փնտռելը։ Եւ ոչ թէ աղօթքի ժամանակ միայն։ Լռութեամբ հարցուր իրեն. «Ի՞նչ կը կատարես, Տէր, այսօր իմ կեանքիս մէջ։ Ի՞նչ կ'ընես այսօր իմ մէջս։ Ի՞նչ փոփոխութիւն, ի՞նչ նորոգութիւն, ի՞նչ փոխակերպում»։ Քու օրուանդ աւարտը այսպէս ժերտէ մը ըրէ, հաշուետուութիւն մը ըրէ քու կեանքիդ համար։ Մի ըսեր. «Այսօր յաջո՞ղ էր իմ հոգեւոր կեանքս»։ Հապա ըսէ. «Աստուած կեանքիս ո՞ր բաժինի մէջ կ'աշխատէր այսօր։ Արդեօք ի՞նչ փոփոխութիւն ունեցայ այսօր։ Ի՞նչ տեսայ այսօր, որ Աստուած իմ մէջս դրաւ, նորոգեց»։ Դրականը խօսէ, դրականի մէջ շինուէ, որպէսզի քու ներքին աշխարհիդ մէջը դուն քեզի իբրեւ յանցաւոր չտեսնես, հապա իբրեւ Աստուծոյ հետ քալող մը տեսնես։ Հետեւաբար, զԱստուած փնտռելը կեանքը ծանրացնող չէ, մի արտօներ կրօնականը կեանքդ ծանրացնէ։ ԶԱստուած փնտռելը պարզօրէն աւելի յստակ կերպով իրեն հետ քալելն է։ ԶԱստուած փնտռելը քու պատասխանատուութիւնդ քեզմէ չի վերցներ, քու պատասխանատուութիւններդ իմաստալի կը դարձնէ։ Չի վերցներ պատասխանատուութիւնդ։ Ասիկա ընելու համար դուն կատարելութեան պէտք չունիս, պարզօրէն ներքնապէս ձեւաւորուելու պէտք ունիս։ Չըրիր, պակաս ըրիր, խնդիր չէ։ Աստուած աւելի մտահոգ է իրեն հանդիպելուդ մէջ, քան ունեցածիդ եւ չունեցածիդ մէջ։ Ինք եկած է տալու։ Անոնք, որոնք ամէն օր կը փնտռեն, ընդհանրապէս չեն բեռնաւորուիր կրօնով։ Փնտռողը չի բեռնաւորուիր, որովհետեւ վարժուած կ'ըլլայ անոր ներկայութենէն, անոր ներկայութիւնը իրեն տուած կ'ըլլայ զանազանութիւնը, որ կրօնականի չերթայ, որովհետեւ իր մէջի կշիռքը Աստուծոյ ներկայութեան հետ յարաբերելու այնքան յաւիտենականապէս ծանր է, որ կրօնականին ականջ չի տար։ Ներսէն Աստուծոյ սիրով ձեւաւորուած կ'ըլլայ, դարձած կ'ըլլան մարդիկ, որոնք իրենց կեանքի ընթացքին կեդրոնացած են, ինչպէս պիտի ներկայացնեն զինք այս աշխարհին, իրենց շուրջիններուն, իրենց հետ աշխատողներուն։ So, ասիկա է զԱստուած փնտռելը ամէն օր։ Ես կը քաջալերեմ, որ սկսիս նուազագոյնը ընելու։ Տեսէք, այս գաղտնին, բանալին ալ տամ, որ դուք չբեռնաւորուիք եւ ձեր միտքերը ձեզի չխաբեն։ Այս բոլոր կէտերը ընդհանուր կեանքէն տրուած օրինակներ են, փորձառութիւններ են, բայց դուն պէտք չունիս յաջողելու համար ասոնք բոլորը գիտնալու։ Գիտնալը չէ, որ պիտի յաջող դարձնէ քեզի։ Լաւ մտիկ ըրէ, գիտնալը չէ, որ յաջող պիտի դարձնէ, որովհետեւ լման գիտնաս գոց ալ, տակաւին կրնաս ձախողիլ իրականացնելու մէջ։ Դուն պէտք ունիս մէկ բան, զինք փնտռելը ճիշդ ընես։ Երթաս իրեն, իրեն ով ըլլալուն համար, ոչ թէ քու պէտքիդ համար։ Եթէ իրեն կ'երթաս քու պէտքիդ համար, իրեն ալ կը տեսնես մէկը, որուն դուն պէտք ունիս, պարտաւոր է քեզի օգնել։ Քանի՞ հոգի գիտէք կարօտեալներէն, որոնք կը տեսնեն, որ դիմացինները պէտք է իրենց օգնեն։ Մենք կը յիշենք անցեալին, երբ որ նպաստ կը բաժնէինք, մարդիկ վարժուած են, որ ով որ նպաստ բաժնէ, դուրսէն օգնութիւն կու գայ, նպաստ կը բաժնեն, բայց մեր պարագան այդպէս չէր։ Մենք ամէն հինգշաբթի դրամ կ'ունենայինք եւ նպաստը կը գնէինք ուրբաթ, եւ ուրբաթ, շաբաթ կը բաժնէինք։ Բայց մարդիկ շատ անգամ նոյնիսկ բարկացած են, երբ իրենց կեցուցած են, գիտնալով որ ընտանիք ունին, այլեւս պէտք է իրենք իրենց հոգան, ըսած են. «Մեր իրաւունքները կ'ուտէք»։ Որովհետեւ վարժուած է, որ մենք ստիպուած ենք իրեն օգնելու, ինքը չունի, պէտք է իրեն օգնել։ Աստուծոյ այդպէս չերթանք, որովհետեւ նոյնն է պատմութիւնը։ Մենք եթէ ներքնապէս մեր պէտքէն կը շարժինք, իրեն կ'երթանք մեր պէտքին համար։ Ամենալաւ բառերը կ'ըսենք, բայց մեր պէտքին համար գացեր ենք, հաւանաբար 1% կ'առնենք կամ չենք առներ։ Աւելի լաւ է պէտքիդ համար չերթաս, իրեն ով ըլլալուն համար երթաս, գրպաններդ լեցուն վերադառնաս։ Ինքը իր ժամանակը թող որոշէ գրպանդ լեցնելու համար, դուն ամէն օր իրեն գնա իր ով ըլլալուն համար։ Ամէն։ Քանի՞ հոգի հետս է։ Եկէք ոտքի կենանք, փառք տանք մեր Տիրոջ եւ շնորհակալութիւն յայտնենք իր ձեւին համար, որովհետեւ մեր ձեւը ձախող է։ Քանի՞ հոգի գացած է Աստուծոյ քով իր ուզածը առնելու համար, միշտ պարապ վերադարձած է։ Քանի՞ հոգի, անկեղծ եղէք, քանի՞ հոգի։ Գնա իրեն համար։ Բան մը չեմ ուզեր, ըսէ, քեզի կ'ուզեմ։ Դուն ամէն կեանքս գիտես, իւրաքանչիւր բջիջ գիտես, բջիջին պէտքերը գիտես, իմ չգիտցածներս գիտես։ Ինչ որ կ'ուզես՝ տուր, ինչ որ պիտի չի տաս, գոհ եմ այդպէս ապրելու, ինծի մխիթարութիւնը տուր։ Խիստ, հարազատ, անկեղծ, հաւատարիմ, եւ նայէ իր օրհնութիւնը քու կեանքիդ մէջ։ Աստուծոյ օրհնութիւնը չի գար միայն յիշելով, որ Աստուած մեզի օրհնած է։ Աստուծոյ օրհնութիւնը կայ իր ճամբուն մէջ քալելով, որովհետեւ արդէն օրհնութիւնը տրուած է։ Մեր օրհնութիւնը նոր չի գար։ Մեր բարիքները նոր չեն գար։ Մեր բարիքները կու գան Աստուծոյ մարդը ստեղծելէն, նորէն վերստին ծնունդ տալով եւ փրկելէն։ Մենք երբ ճամբուն մէջն ենք, անոնք կը վայելենք։ Թող որ ճիշդ կենանք մեր ճամբուն մէջ, առանց աւելորդ կրօնական բեռեր կրելու։ Այսօր երբ աչքերդ գոցես, ըսէք. «Ես կու գամ քեզի համար»։ Եւ պիտի զգաս բնականաբար բեռը մինչեւ այսօր իրեն գացած ատենդ, պէտքիդ համար երթալու նիւթերը, կէտերը։ Ըսէ՝ ես կու գամ քեզի համար, քեզի կ'ուզեմ, քեզի կ'ուզեմ։ Այս ընելով դուն անհոգ եղած չես ըլլար։ Մարդիկ պիտի ըսեն. «Է, չես կրնար անհոգ ըլլալ»։ Ես չեմ ըսեր քեզի անհոգ եղիր։ Ես կ'ըսեմ քեզի՝ Աստուծոյ մի երթար վաճառականական ձեւով։ Գնա իրեն ով ըլլալուն համար, անկէ վերջ գործերդ ըրէ, անհոգ մի ըլլար։ Բայց երբ իրեն կ'երթաս, գնա իրեն ով ըլլալուն համար։ Մարդիկ իրենց կեանքերը հող դարձուցին, անարգեցին, անպատուեցին այս աշխարհի վրայ, որպէսզի զինք գտնեն։ Մինչեւ այսօր դուն, հաւատացեալ, մի ընդունիր սատանային այդ ձեւը, որ գրաւուած ըլլաս իրեն երթալու պէտք մը առնելու համար, գաղափարէն գրաւուած ըլլաս։ Նայէ, որ քու զգացումներդ կրթուին, մարզուին, հասկնան, ըմբռնեն, խոնարհին, ծունկի գան, երեսնի վար թափուին իրեն ով ըլլալուն համար։ Իրեն ով ըլլալուն համար։ Բոլոր այդ աղօթքները, բոլոր այդ փափաքները իմաստ չեն ունենար, բոլոր այդ աղօթքի բառերը իմաստ չեն ունենար, երբ ես իրեն երթամ իմ պէտքիս համար։ Իմաստ չեն ունենար, դժոխք չենք երթար, նայեցէք, սխալ չբացատրէք, հոգեւոր մակարդակի մէջ կը խօսիմ։ Իմաստ չեն ունենար, տոկոսը օրհնութեան շատ քիչ կ'ըլլայ, նուազ կ'ըլլայ։ Ջանքերովս ձեռք բերուած բանին համար Աստուծոյ փառք կու տամ, բայց իրմէ եկածը չէ դեռ։ Ջանք է, քիչ մը խելացի եմ, վարպետ եմ, գործ ունիմ, աս ունիմ, գիտակից եմ, յաջողութիւններ կը բերեմ, բայց իրը չէ, իրեն քով չգացիր իրեն համար։ Իր քովը գնա իրեն համար։ Այս մէկը կրնամ վկայել ձեզի, որ 30 եւ վեր տարի է Տիրոջ հետ ճամբորդութեան մէջ, Տիրոջ հանդիպելուն մէջ, հաղորդակցութեան հիմերէն մէկն է այն, որ ես իրեն փնտռեմ։ Իրեն փնտռելով խօսիմ, իրեն փնտռելով աղօթեմ, իրեն փնտռելով ապրիմ։ Հիմերէն մէկն է իրեն հանդիպելու զգացումները, որ իրեն հանդիպելու ատեն կ'ունենամ, ամենազօրաւոր շեշտը այդ է։ Որովհետեւ նոյնիսկ իր ներկայութեան մէջ ունեցած ուրախութիւնդ, եթէ կառավարած չես քու անձդ, գիտէք չէ՞, ո՜ւ, ի՜նչ անուշ էր, արդէն ելար իր ներկայութենէն, ո՞ւր է, պիտի փնտռես հիմա իրեն։ Որովհետեւ զգացումներուդ մէջ ինչ զգացիր, հոն ապրելու եկար, հոն խնճոյք տուիր հիմա դուն։ Պահ մը կորսնցուցիր։ Նոյնիսկ իր ներկայութեան մէջ գտնուած ատենդ, բարիքներ, օրհնութիւն վայելած ատենդ, ինք կ'ակնկալէ, որ զինք չկորսնցնես։ Այդքան ազատ ես դուն, այդքան ճկուն ես կորսնցնելու եւ այդքան բարակ թել է կորսնցնելու մէջը։ Զինք չկորսնցուցիր, ներկայութիւնը կորսնցուցիր, այսինքն քու փոխակերպուիլդ, քու նորոգուիլդ, իր ազդեցութենէն քալելդ պակսեցուցիր։ Եկ գոցենք մեր աչքերը այս պահուն եւ իրապէս իրեն փնտռենք։ Քեզի կը փնտռեմ, Տէր։ Քեզի կ'ուզեմ, Տէր։ Ուրիշ ոչ մէկ բան։ Մեր պէտքը դուն ես, Տէր։ Մեր միտքերը շատ բաներ կ'ըսեն մեզի։ Այդքան թանձրացած է մեր մտքերու խաւը, որ շատ անգամ ներքնապէս քեզի իբրեւ մեր կեանքին պէտքը կը դժուարանանք տեսնել, բայց այսօր մենք կը փնտռենք քու ով ըլլալուդ համար։ Ժողովուրդդ օրհնէ, Տէր, այսօր։ Ազատագրէ սատանային խաբկանքներէն, կրօնական ազդեցութենէն, մարդկային եւ զգացական մօտեցումներէն, բարձրացուր քու ժողովուրդդ, օրհնէ, հեռացուր իրենցմէ ամէն թշնամի վիճակ, թշնամի ազդեցութիւն, կառոյց, արձակուէ Յիսուսի անունով, թող կոտրուի ամէն կապանք, թող կոտրուի ամէն ազդեցութիւն, թող իր խաղաղութիւնը տիրէ, թող իր խաղաղութիւնը տիրէ, թող իր խաղաղութիւնը տիրէ։ Թող քու մէջդ խաղաղութիւն ըլլայ այս պահուն, թող որ կոտրուի ամէն ազդեցութիւն, որ տիրած է, տեղ գտած է քու մէջդ, Տէր Յիսուսի անունով։ Թող կոտրուի ամէն ազդեցութիւն, որ տեղ գտած է քու մէջդ։ Քու